Ó, hailla kelaibó, matá era diya di kelaibí na. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya best group, aijjó, aijjó, onorar bái Sitiye keén gorér? Só. Hailla, hailla, hailla. 50 lak maile boro mazi matá era félai bole. Há, matá era diya di bole. Keén lage? Ki hoitam itarar babote? Ikká zailó Siti, Siti, Siti. Ki suiti iba? Iba toi ede ki? Toile suitilla buli keén gorér, Sitiye keén gorér, saiba na? Eso. Bála. Bála lage na? Yar fore arekkán aní, saiba na? Social mediar maze emai fowade ehón boguna sino. Ibot mili sócco 10,000 tiya diyum, tui kisa gom ói zagói, dara kindi hoilám. Keén lage bái? Ki hoór? Gom lage na? Video gán gom lagile share goró, subscribe ar like. Onora añárar video sódde yián lla beci cúkuriya. Arekkán. Nam no hoiyum bái, nam hoile mattor kiyá guccí zaibo, kiyá illa ói zaibo. Sirif bái aziya video daháiyum de onorare. Buijjó né? Eso. Ó Masuda, háito bát asé né Masuda? Ei Masuda, háito bát asé né Masuda? Há? Gal kéla mato bodda bodda, dai, dai. Gom lage né? Hoto dhoilla video, hoto dhoilla giyókkol añárar channel mazé aní. Toi mani, bout zone bout dhoilla hoó. Ite to hono ham nai de, sai ite hoó de ki hodin ani ar keén keén gorra. Buijjó né? Toi arekkán soó náki? Gom lage né? Toile añára Rohingyar maiyafuaindor babote itara ki gorer, no gorer, sirif yián. Eso. Yar fore arekkán video ainní. E samman maijja nite fare de. Tote banan zaiyum de. Tote banan kiyólla zabi de. Wala, sai fatái wala. Lal sai fatái wala. Gom lage né? Ki hoór? Hámaká gom lagibo. Íntu bon nai. Ki gorer de tará? Há? Comedy, comedy. Buijjó né? Eso. मैंने दिल तुम्हें दे दिया, ओ सनम, मैंने दिल तुम्हें दे दिया। Gom lage né? Aziyar video wa zodi gom lage, hámaká share goriba. Ar zone dekibálla suzuk gori diba. Toile hotá no barai, arekkán. पीछे देखो, पीछे, पीछे। Keén lage bái ani? Bála lage né? Acá gorí añí zin video banai añár gin onorattú gom no lage falla. Zodi añár video gom lage de óile uggwá share goró. Ar añár channel subscribe goró. Eso. Gom lage né? Gom lagibar hotá. Keén gorer, ki no gorer, itarar babote bout dhoilla hotá hoibar asé, mogor añí no hoi. Kiyá? Ín hon gom no. Sirif onorare video gán daháiballa buli ainní, video gán dahái. Mogor video zodi onorattú zodi bála lage, gom lage, ar zone asé hámaká share gori diba, onorar uore yián dawat tákibo. Toile video lamba no gorir, baittiya, aijjar video de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.